Зэ, амгалан үдэрэй амар мэндэ! Дахин эрхим хүндэтэ манай «Түхэриг» наадан харагшад! Мүнөө залуу хөөрхэн басаган дүтэлөөд намда «Би наадаһуу» гэжэ хэлэхэдэнь, би орооһо ошоод абаа. Юун гэжэ нэрэтэйбши, муухай? Минии нэрэ Аня. Минии нэрэ Аня гэнэ. Зэ, лицей, гимназия номер 1 тэндэ һурана гүш? Или дүүргээ гүш тэндэ? Үгы. Би Буряад гимназиин хорин... Юһэдэхи. Юһэ. Аха, 29-дэхи гимназида һуранаш, а? Һурадаг. Мүнөө һурадаг. Хэдыдэхи класс гээшэбши? 10. 10-дахи. Ты в 10-м, да? Зэ. В 10-м? Да. Би мүнөө Аня, Аня гэжэ басаганаа буду всё как обычно спрашивать на русском, а ты хотя бы скажи мне на бурятском, ладно? Жеребец. Морин. Зэ. Корова. Үхэр. Ага. Баран. Ямаан. Ага. Бычок. Үхэр. Собака. Нохой. Кошка. Миисгэй. Ай, молодец. Ну что, останови. Спасибо тебе огромное. Ты такая большая молодец. Я специально постарался, чтобы вопросы были как бы немножко слабенькие, но всё равно ты очень хорошо справилась. Спасибо большое. Умничка. Давай я с тобой поделюсь. Так, сколько же мне тебе подарить-то? Давай я тебе вот так вот. Молодец, вот так вот. Рублей 500 дам тебе, хорошо? Баярлаа. Зэ, бэрхэ байнаш даа, Аня. Спасибо большое. Ага. И так приятно, когда ты знаешь бурятский. Вот почему ты изучаешь бурятский? Потому что так надо или почему? Потому что хочется? Вообще с самого садика я знакома с бурятским языком, и мне он всегда нравился. Это вообще невероятно для меня красивый язык, мелодичный. И я изучаю язык с первого класса. Меня этот язык окружает каждый день, и мне так нравится его звучание. Я бы, если честно, сама хотела говорить хорошо на бурятском, но я знаю только вот на базовые какие-то фразы. Но, конечно, если бы была возможность изучать его глубже, я бы, наверное, с удовольствием согласилась. Аня, очень приятно. Огромное спасибо, что ты так вот говоришь о нашем родном языке. Так приятно, что ты так думаешь. И я хочу тебе пожелать только удачи, только вперёд. Как говорится «вперёд» по-бурятски? Урагша. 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 Нет слова «назад», есть слово «развернуться и вперёд». Да. Вперёд. Аха, молодец. Откуда ты? С города. С города? Девушка с города изучает бурятский язык. Ай-яй-яй, столько народу сегодня от меня убегало. А вот девушка смелая подошла и поучаствовала. Бэрхэ байнаш даа. Зэ, дай пять. Баярлаа. Баяртай, баяртай. Баяртай. Зэ. Зэ, энэ яра, эндэ зогсоһон буряадууд олон ябана. Сейчас би манай буряадуудта хүнгэн асуудал. Зэ. Харыт, энэ ямар хөөрхэн залуушуул ябанаш. Мэндэ. Здравствуйте. Сайн. Юундэ «здравствуйте» гэнэ? Сайн байна. Сайн байна, зэ. Зэ, «Түхэриг» дамжуулга буулгажа ябанабди, наадахамнай гү? Хэн гэжэ нэрэтэйбта? Эдип. А, Эдип. Эржена. Эржена, зэ. Эдип, Эржена хоёр ямар нютагай? Угшуурай. Угшуурай. Нэгэ нютагайбта? Ямар нютаг? Галтайн. А, Галтайн гү? Аха. Би нэгэ Галтайн юунэй, соёлой байшангай нээлгэхэдэ ерээ юм би һая. Табан буряадай үндэһэтэнэй тамир наада нэрлэгты. Нэгэ нааданиинь 200 түхэриг байха хэрэгтэй. Бүхэ барилдаан. Шагай. Юм бэ? Лука. Юун гэдэг бэ буряадаар? Стрельба из лука на буряадаар юм бэ? Юм бэ? Луу. Юу, луу, луу, дракон. Һур харбаан. Аха. Стрельба из лука. Зүб лэ даа, һур харбаан. Зэ, би таанадта хамһалсуу. Аха. Зэ, саашань. Скачки у нас как называются? Да, сам ты скачки. Сейчас вспомню. Барилдаан, мори урилдаан. Ой, ай, хэлээд үгыш. Доро хэлээд үгыш даа. За, табадахиинь хамаагүй хэлээд үгты. Так, шагай наадан, барилдаан. Би мори урилдаан, би хэлээд үгыш, үгыш даа. Так. За, табан тамирай, ай, дүрбэн тамирай наада шүүгээт, наадан бүхэниинь 200 түхэриг гээн би. Хэды шүүгээбта? Если дүрбэн, 800? 800. За. Би танда мүнөө зурагуудые харуулхам. Халта бари. Халта бэеэ табита, юу, халдашаад байгаа шүү дээ. За. Би танда зурагуудые харуулхам, хэдыдэ үгыш хэлэхэт намда, а? И ямар тамираар суутай бэ? За. За, хэн бэ? Мэдэнэ гү? Мэдэнэ гү? Үгы, мэдэнэ гү? За. Хэн бэ? Тоже мэдэнэ. Яагаад мэдэнэгүй? Үгы, сейчас, сейчас увидим. Шүүгээ, да? На, шүүгээ, а? Хэн бэ? Мүнөө Росси гүрэнэймнай одоо абарга болоо. Хамгадай барилдаанда. Адис. Өө, яагаад мэдэхэгүй юм бэ? Хүн бүхэндэ Instagram соо, интернет соо, ара. Мэн марташааб. Манай буряадууд марташааб гэхэдээ бэрхэнэ. Үгы, би мэдэхэгүй гэжэ хэлэхэ. Марташааб гэхэдээ. Үгы. Танина үгы, а? За. Хэн бэ? Бэлиг Галсанов. Ямар Бэлиг Галсанов? Откуда, блин? А, за, энэ хүниие хотя бы мэдэхэ юм гүт? Борис Будаев. За. За, Борис Будаев. За, нэгэ хүниие таабат. Энэ хэн бэ? Үгы, үгы. За, тиигээд нэгэ хүниие таабат хоёрдохи шатада. Тиигээд сугтань 1000 болошоо. За. Яагаад өөһэдынгөө суутай одоо тамиршадаа мэдэдэггүй юм бэ? Но тиибэшье яа, тамтай наадажа. Хоюулаа ошоод харахашгүй даа. Мянган телефон, солхоб телефондоо шэдээд, интернеттэй болоод. Хаанам даа кафе соо шэдээд лэ һуугаад. Хэн амар харагты даа. За гү? За, бэрхэнүүд даа. За, баяртай. Хэн гэжэ нэрэтэй? Дарима. Дарима. Сайн. Сайн. Хэн гэжэ нэрэтэй? Баяр гэжэ нэрэтэй. Баяр, ямар нютагай? Ярууна. Ярууна? Үнгөө нютагай. Үнгөө нютагай. За. Би мүнөө тамиршануудые яажа байнаб, һуража байнаб, хэдыдэ үгыш, таажа үгыт, ямар тамираар суутай болоһон бэ гэжэ. Туршая. Энэ басаган мэдэхэ гүт? Инна Степанова. Инна Степанова. Ямар тамираар? Һур харбалгаан. Һур харбалгаан. Ай, за. Энэ хэн бэ? Ирина Ологонова. Ирина Ологонова. За. Ямар? Барилдаашан. Барилдаашан. За. Бокс. Хэн болоноб даа, Хэжэнгын хүбүүн? Но? Тамир Галанов. Тамир Галанов. Аймшагтай бэрхэ басаган гээшэ даа. Борис Будаев. Борис Будаев. На самбо Доржитаров. Сергей Доржитаров. Хүн бүхэниинь 200 түхэриг байгаа шүү дээ. Тиигээд юушье шадаагүйш. За, дээрэнь табан тамиршадые таагаа, би эндэһээ 1000 түхэриг бүтэнөөр бариулшахаб. За, бэрхэнүүд даа, ямар гоёор иигээд лэ. Би мүнөө хэдэн залуушуулда дүтэлөөд, эндэ хуу харуулаа. Ёро һур харбаашан байгаа. А, тиигээд мэдэжэ байна, за. Иигээд лэ, но, иигээд лэ. Ороной тамиртай. Бэрхэнүүд байна даа, за. Һайн даа, бидэнэй саашаа наадаха ябахамнай, за. За, за. Саашаа наадажа туршахамнай гү? Үшөө гү? Үшөө. Охини, яа. Үшөө бидэнэй би юумэ хорхой. Туршахамнай гү? Үшөө. Туршая. Ну, чи ямар хомхой басаган юм, нээрээ. За. За. Тиигээ. Хэн гэжэ нэрэтэйб? Баяр. Баяр. За, мүнөө Баяр наадаг лэ даа. За, бай, бай, бай. Бүхэтэй хүнэй ажал. Үнгөө нютагайхиднай одоо һайн мэдэхэ ёһотой лэ даа. Заа, заа, буряад хэлэн мэдэхэ гээд. За, хара. Хони гаргаад, а? Шэнэ мяхан эдихэ дуратай гүт? Ну, заа, заа. Заа, заа. Тиигээд лэ мүнөө ямар эдеэ хэжэ болохоб, одоо хони гаргаад? 10 элдэбын амтатай эдеэ нэрлэгты. Би туһалшадхи. Туһалшадхи, сугтаа болоё. Тиигээд мүнгэ бүреэрэй, а? Зэ. Хошхоног. Зэ, хошхоног шанжал. Орёомог. Орёомог. Шуһан. Шуһан. Тиигээд үшөө юм болоно даа. Мүн болонхой мяхан болохо. А, хамаагүй хэлэл даа, болонхой мяхан. Болонхой мяхан болохо. Бүхэлөөр, а? Бүхэлөөр болохо, а, бүхэлөөр. Шулуухан. Шулуун болохо. Хошхоног хэлээ гү? Хэлээ. Хошхоног хэлээ, а? Табан юм. Эльгэн. Зэ. Зүрхэн. Тиимэ бэ, тэрэниие худхахада. Тэрэмнай худхахадаараа. Худхаад юун соо, хошхоног соо хэхэдэ ямар нэгэ гоё юм болодог бэ? Альга арби шулуун гоошоо чи бүдэр. Арбимаг гээшэ. Үгы, арбимаг байгаа. Арбин, ямар арбин? Юу, хониндо арбин һанана. Юм болодог даа. Һанаад үзыт даа, элдэбын дүүрэн байна гэжэ. Хэлээ, хэлээ. Ородоор гү? Колбаса. Үгы. Ададлаар һаа болодог. Но, но. Тэрэмнай хозо соо. Аха, тэрэ эльгэеэ хэршээд хэдэг гээшэ даа. Но, чи. Ара шулуу гоожо ерээ тэрэ. Амттай, аха. Аха, ара шулуумни гоожо ерээ. Хэлээд үгыт даа. Юун гэжэ нэрэтэй бэ? А, бууза хэхэбди. Бууза хэхэбди. Бууза хэхэбди. Шарбин хэхэбди. Шарбин хэхэбди, зэ. Аха. Үшөө юу хэхэбди? Үшөө хэды үлөө? Уруу. Уруу. Юу хэхэбди? Харин юу хэхэбди? Зэ, дүүрэлдэ. Зэ. Эрьелжэ юундэ хэлэнэ гү? Тархи юундэ хэлэнэ гү? Хамаагүй. Одоо солжо соонь шахалха юм. Зэ, хэды бэ? Найман болоо, а? Найман. Нэ, найман, ара, бариш та. Үгэ бүхэниинь хэдыгээ үгыт даа. 100. 100. Ямар гоёор тантай уулзашоо гээшэб. Харин, шаа, байжа. Ходо хаража байдаг. Энэ 600 юм аа, бари, 600. 600, тэ байжа, дээрэнь шоо 200 нэмэхэб. Зэ, иимэ бэрхэнүүд хоюулаа, ара, иигээд лэ. Тамирай харгыда гараад лэ. Һайн ябыт даа, аха. Баярлаа. Буряад хэлээ мартангүйгөөр иигээд лэ захидаар. Зэ, ямаргүй. Мэндэ. Ямар гоё хөөрхэн буряад басаган. Буряадаар мэндэшэлнэ. Хэн гэжэ нэрэтэй? Я иркутская, Ирина меня зовут. Но я по-бурятски не sprechen, да? Да, я понимать понимаю, но не разговариваю. Не understand, да? Да. Айлгана? Обрусевшая. Айлгана? Айлгана. Обрусевшая. Айлгана. Айлгана. Ну, айлгашье нэгэ манда мүнөө наада наадажа туршажа байна юм. Может, нэгэ наада наадаха, может, буряад хэлэ һайнаар мэдэдэг болоо. Юм, скороговорки гэдэг байдаг же. Ой, хурдан, нет. Хурдан үгэнүүд. Намда байна. Уншажа турша. Не знаю ни одной. Ирина. Ирина же? Ирина. Турши, не, у меня есть. Ага. А ты почитаешь. Только очень быстро. На бурятском? Да, вот она, видишь? Вот. Попробуй, почитай. Талын тарган табин табан тарбагые талын тарган табин табан тарбан гэгүй һаа, Ондоо ямар талын тарган табин табан тарбагые талын тарган табин табан тарбан гэхэб. О, оплевала мой микрофон, конечно. Но почаще говори вот эту вот скороговорку. Хорошо. Талын табин табан тарган, ага, тарбагые. Талын. Гэжэ хэлэгээрэй, зэ? Хорошо. Ирина, баяртай. Зэ. Хорошо. Сайн байна. О, ямар бэрхэ байнаш, давай, давай. Хөөрэлдэе даа. Танилсая, хэн гэжэ нэрэтэй? Алина. Алина. Ши танилсаарай. Ханда. Валя. Валя. Зэ. Мүнөө 2 минута, аха. Эхилхэб даа, тэрэ 2 минута соо танда намда, ну, хошоо үгэ, ну, хамаагүй сэсэн үгэ хэлэхэдэ болохо. Ямар сэсэн үгэнүүдые мэдэхэбта? Сэсэн үгэ бүхэн 200 түхэриг үгэхэб. Зэ? За, мэдэхэ сэсэн үгэ. Буряад. А, зэ. Извини. А, үзэг. Юун гэдэг бэ? А, үзэгэр дэмээ. Аяга сэ, эдэнэ, эдэ. Зэ, нэгэн, саашань. 2 минута эхилэнхэй. Һурһан. Һурһан далай, һураагүй балай. Зэ, хоёр. Үглөөгүүр одохо даа. Үглөөгүүр одохо даа. Одоороо, ха. Ябаһан хүн яһа зуу. Аха. Ябаагүй хүн хээли алдаха. А, зэ. Зэ. Шо, байна, саг байна, а? Байна, байна. Шо, саашань. Шо хоёрые хэдышье абаха? Нэрээ хухалаа һаа. Нэрээ хухаланхаар. Нэрээ хухаланхаар яһа хухалаа һаа дээрэ. Зэ. Зэ, дүрбэ гэжэ тоолоёл даа. Зэ, эжынь намтай наадажа 800 түхэриг шүүбэ. Аяар 800. Энэ? Энэ дээрэһээнь. Энэ дээрэһээнь. Гоё гү, ха? Зэ, басаганиинь наадажа турша мүнөө намтай. Үгы, үгы. Ондоо юумэн, ондоо юумэн. Наа, турша даа, турша даа. Зэ, би шамда мүнөө, ха? Хурдан үгэнүүд гээд байха, скороговорки. Скороговорка, ха? Нэгэ скороговорка намда байна. Нээниие, ха? Арай тогтон торонгүйгөөр, ха? Алдангүйгөөр, гурба дахи алдангүйгөөр хэлээ, ха? 1000 түхэриг абахаш намһаа. За, тиимэ. 1000 түхэриг. Уншахаш нээниие. На. Талын тарган табин табан тарбагые талын тарган табин табан тарбан гэхэгүй, ондоо ямар талын тарган табин табан тарбагые талын тарган табин табан тарбан гэхэб. Үшөө. Да, за, это халал. Талын тарган табин табан тарбагые талын тарган табин табан тарбан гэхэ... Гэгүй һаа? Гэгүй һаа, гэгүй һаа, ондоо ямар талын тарган табин табан тарбагые талын тарган табин табан тарбан гэхэб. За, хоёр. Так. Талын тарган табин табан тарбагые талын тарган табин табан тарбан гэхэ... Гэгүй һаа? Гэхэ, ондоо ямар талын тарган табин табан тарбагые талын тарган табин табан тарбан гэхэб. За, за, голос удал. Юундэ гомжабша? За, үгэел даа ши. За, нэ, өөртөө абагты. Аха, сээжэлэгшэ, а? Зэ, эжыһээрээ ехэ шүүшхэртэ. Аяар 1000. Оо. За, баяртай. Баярлаа. Зэ, хүндэтэ нютагаархид, шангаханаар, бэрхэхэнээр иигээд лэ, ха? Буряад хэлэ алдангүй. Нээрээ ямар бэрхэ байна, тиигээд басагантнай буряад хэлэ алдаагүй байна, тиигээд. Тэрэндэ элдэбынээр ородоор хөөрэлдэжэ байнгүйгөөр буряад хэлэ дээшэнь үргөөд ябаарай. Зэ гү, Алина, һургуулида, ха? Аймшагтай хөөрхэн басагадууд, сайн байна. Хөөрэлдэел даа, хэн гэжэ нэрэтэйбта? Баярма. Дарима. Баярма, Дарима. Иимэ гоё буряад нэрэтэй басагадууд. Хэлээд үгыт даа. Буряадаараа хөөрэлдэдэгта, үгы гү? Хөөрэлдэдэг. Ямар нютагай? Мухар-Шэбэрэй, Хүсөөтэ. Хэжэнгэ. Хэжэнгэ, Хүсөөтэ. А, Хүсөөтын Хэжэнгэ. Зэ, басагадууд. Хүсөөтэ, Хэжэнгэ. А, Хүсөөтын, а. Зэ, мүнөө би «Түхэриг» дамжуулга болгожо ябанаб. Тиигээд намда одоол бэрхэхэн, ухаатай, сэсэн басагадууд хэрэгтэй намтай. Минии даабаринуудые минии таагаал, мүнгэ абажа абахат. Би мүнөө танһаа уран зохёолшо, ирагуу найрагшадые намда нэрлээ һаатнай, би танда 200 түхэриг үгэхэб. За каждого. Мэдэнэгты, хэн бэ? Уран зохёолшо, ирагуу найрагша. Нэрлэгты намда. Хэдышье? Хэдышье? Хоца Намсараев. О. Охо. Охо. Чимит Цыдендамбаев. Охо. Хара даа. Манай Бадмахан ямар гоё. Шарабдан Батожабай. Охо. За, үгытэй болохо юм ха юм даа. Харин уже аяар 1000 шүүхээд байна. Саашань хэды болохо? Даша Дамбаев. Нэ, мэйл хаанааб даа абажа байнагүйт? Мэлс Самбуев. Охо. Хэн гээд? Намжил Нимбуев. Намжил Нимбуев. Африкан Бальбуров. Арба болгогты, арба үгсөөгты. Так, Даширабдан Батожабай. Клип. Так. Человек-паук шэнги зогсоно юм. Ши зэ, гарагты. Залуушуулые һанагты. Аха, шүлэ. Хоца Намсараев. Хэмнай юу бэшээб, хэмнай бэшээб? Жалсараев. Хэн гэжэ нэрэтэйб? Дамба. Дамба Жалсараев. Зэ, арба болоо. Альга таши даа, ямар бэрхэ басагад, түгэрлэе. Түгэрлэе. Би мүнөөдэр бүхэли дээрэ, а? Мүнөөдэр орохо юм, юушье мэдэнэгүй манай арай. Үшхөөр арай, манай вот махана ахамад редактор арай. Суглаа хүршөөд арай. Бүхы хүндэ арай гэмэрхэ, хараа хажал тайлан. Зэ, басагадууд. Хүн хүниие нэрлэжэ шахуу даа, би танда 2000 бэлэй. Мянга мянгаар хоюундаа хубаарагты, а? Нээрээ хэлэнэ, худалаар хэлэнэгүй. 1000. 1000. Зэ, бэрхэнүүд даа. Түхэриг дам... За, бэрхэнүүд даа. За, баяртай. Дамжуулгадатнай үшөө саашанхи амжалтые хүсэнэб. За, мүргөө. Мүргөө, басагад, за, баяртай. А, ямар гоё гээшэб. Ямар сэдьхэл баярлажа байна. Иимэ бэрхэ басагад. Аяар мянга-мянгадан түхэриг шүүгээд лэ, намаа 10 уран зохёолшод, найрагшадые хэлэбэ бэшэ гү даа. Ехэ баярлажа байнаб. Зэ. Манай дамжуулгамнай дүүрэхэ дүтэлбэ. Ехэл баярлабаб. Иимэ гоё һайхан даабаряар энэ дамжуулгаяа дүүрэхэмнай болтогой.